ၶိုင်ၵၢၼ်မၼ်းလႄႈ ဢၢႆႈ၊ ၶိုင်ၵၢၼ်မၼ်းလႄႈ ဢၢႆႈၵူမ်း ၶိုင်ၵၢၼ်။ ဢိူဝ်ႈ မႃး ဝႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈ ၽုၺ်ႇမႃးၵႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်သႂ်ႇ။ ဢႃးလူဝ်းဢူၺ်း တေၵိၼ်ၶဝ်ႈလႆႈဝႃႈ ႁေႃႉလိၵ်ႈလိၵ်ႈၼႆႉ ႁႃးၼႆႉ ဢမ်ႇတွၼ်ႉယၢမ်ႈႁေႃႉပေႃး၊ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇတွၼ်ႉႁဵတ်းပေႃး ႁႃးၼႆႉ ဢမ်ႇမေႃႁေႃႉပေႃး။ ၸပ်းပျႃး တေဢႃး ယဝ်ႉ ၵေႃႈမေႃလႃႇၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်းဢူၺ်း မၼ်းၵဝ်းၼႃႇ မေႃတေၵိၼ်ၶဝ်ႈလႆႈဝႃႈ မႃးႁဵတ်းၼႆၵၼ်ၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်း တွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈၼႃႇၼႆႉ ႁၢင်ႈၵိၼ်ပေႃးဢိမ်ႇဢဝ်ၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်း မဵဝ်းငူမ်ႇၸႂ်ၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်း ဢၢႆႈၵူမ်းၶဝ် လၵ်ႉဢဝ်သႂ်ႇဝႆႉၼႂ်းႁူးယဝ်ႉၵေႃႈ ဢီးၵႅင်ႈမႃး သူပ်းတွင်ႉၸွမ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်း ယဝ်ႉဝႃႈ ဢၢႆႈၵူမ်းဢိူၺ်း၊ ဢၢႆႈၵူမ်း ယဝ်ႉဝႃႈ မႃးၵိၼ်ႁူဝ်။ ဢႃးလူဝ်း ႁၢႆၵၼ်ယဝ်ႉလႃႈ ဢၢႆႈၵူမ်းဢိူၺ်း။ ဢဝ်ႁႃႉ ၶဝ်ႈႁႃႉၼႆႉ ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈဢဝ် ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈဢဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း ၵေႃႈႁွၼ်ႉၼင်ႈၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ ပေႃးလႆႈတေႁူႉလႃႈ။ ဢဝ် ယႃႇလႃႈလီႈမၼ်းၼႆႉၵၼ်ၼႆႉ ၵိုတ်းဝၢၼ်ႇလၢႆၵေႃႈလႆႈ။ ဢိူဝ်ႈ ပီႈသၢင်ႇ ပီႈသၢင်ႇ မၼ်းၸႂ်ႈ ဢမ်ႇလႆႈဢဝ်လူး။ ဢဝ် ၽႂ်မႃးဢဝ် ဢေႈ ႁဝ်းလပ်းတႃၵမ်းၵၼ်ၼႆႉ ထၢင်ႇၵူၼ်းမႃးလၵ်ႉၼႆမႃး။ ပိူၼ်ႈမႃးလၵ်ႉၼႆမႃး မိူဝ်ႈၵႆႈႁဝ်းလပ်းတႃလူး မိူဝ်ႈႁဝ်းႁေႃးၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၢႆႈၵူမ်းၵေႃႈဝႃႈၼႆ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း ၵေႃႈလႆႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးဝႃႈ ၵေႃႈလႆႈ ၸွင်ႇမိူဝ်းမႃး ဢၢႆႈ ၸွင်ႇမိူဝ်းပဵၼ်။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း မၼ်းၼႆႉႁၢဝ်ႈဢႃႈ မေႃမဵဝ်းငူမ်ႉၸႂ်ၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း ၵဝ်ယႃႇလႆႈမႃး ယူႇယူႇ မၼ်းၼႆႉႁၢဝ်ႈ မေႃမဵဝ်းငူမ်ႉၸႂ်ၼွႆႉၼေႃႈ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း ႁဵတ်းၵႅင်ႈဝႃႈၼႆ ႁဵတ်းၵေႃႈ ဢၢႆႈၵူမ်းၶဝ်မႃးၸူး။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႂ်ႉတူၺ်းပီႈသၢင်ႇၼႆႉ မိူဝ်ႈဢႃး ပီႈသၢင်ႇၼႆႉတႄႉ ဢၢတ်ႇၸႃႇလမ်ပီႇ ၸဝ်ႈတွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈလႆႈမေႃႈ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း မၼ်းၵဝ်းလႃႈ လႃႈလီႈႁဵတ်းဢဝ်ၼႆႉ ဢၢႆႈၵူမ်းၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶိူဝ်းယူႇၼႆႉမႃးၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း ဢမ်ႇဢွပ်ႇပီႈသၢင်ႇၼႆႉ ႁွင်ႉၶဝ်ၵိၼ်ၶဝ်ႈၸွမ်းၵွၼ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ဢဝ်ၼႆႉ ၶႅၵ်ႇၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်း ဢၢႆႈၵူမ်းၵေႃႈ မႃးပႂ်ႉၼႂ်းၵမ်းလႃႈ ႁဝ်းတေတူၺ်းတူၺ်း မိူဝ်းယူႇ မိူဝ်းဝႃႈ။ ပႂ်ႉၵမ်း ပႂ်ႉၵမ်း ပႂ်ႉငွၵ်ႈတူၺ်းလူး မၼ်းမိူဝ်းယူႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၵႂႃႇတူၺ်း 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 ဢၢႆႈၵူမ်း မႃးပႆလူင်းမႃး မႃးငွၵ်ႈတူၺ်း ပီႈသၢင်ႇၼႆႉ။ ဢူဝ်ႈ မီးယဝ်ႉႁေး ႁႃးလူဝ်ႇ မႅၼ်ႈ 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 ၼႆလႄႈ မႅၼ်ႈၽီၵဝ်။ ၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ၶႅမ်ႉၵႂႃႇ မိူဝ်းဢဝ်လူး။ ဢႃးလူဝ်း တွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈၼႃႇမေႃႈ။ ယူႇမႃးႁေႃး ဢီႈၼႆႉ လဵၵ်ႉလဵဝ် ဢႃးလူဝ်းဢူၺ်း မၼ်းၵဝ်းလႃႇႁေး။ တႃႇသေႇဢၸဝ်ႈသၢင်ႇထၢၵ်ႈ တႃႇသေႇဢမုၼ်ၸဝ်ႈထၢၵ်ႈတႄႉမႂ်းၼေႃႈ။ မၼ်းၵဝ်းၼႃႇႁေး မႃးပဵၼ်ၵူၼ်းႁိူၼ်းလႃႈ ၼိူဝ်ႉဝႃႈႁေႃႈၼႆႉ ၼႆႉမဵဝ်းငွမ်ႉၸႂ်လူင် မိူၼ်ၵၼ်ငွမ်ႉၸႂ်မႂ်း တင်းမူႇယူႇၼိူဝ်ၵျွင်း ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁိူၼ်းၼႆႉ မဵဝ်းငွမ်ႉၸႂ်မႂ်း ယူႇမႃးႁေႃႈႁေးၼႆႉ တွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈၼႃႇလူး။ ၵဝ်တႄႉ ႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းၼႆ ဢဝ်လႆႈၵိၼ်ၼမ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵဝ်တႄႉ ဢႃးလူဝ်း။ ပဵၼ်တႃႇၵဝ်ဝႆႉလႆႈ ဢၢႆႈသိူဝ်ႈလႅင် မႂ်းယႃႇထၢင်ႇဝႃႈ တေလႆႈၵိၼ်၊ မႂ်းယႃႇပေထၢင်ႇလႃႈလႃႈ၊ ဢဝ်လၵ်ႉႁင်းၵူၺ်းဝႆႉလႆႈ။ ၵဝ်ၼႃႇ မၼ်းၼႆႉ ၵဝ်ၸႂ်ႉမႂ်းလၵ်ႉၵေႃႈဝႃႈ မေႃလၵ်ႉႁႂ်ႈပွၵ်ႈဝႃႈ၊ မဵဝ်းငူမ်ႉၸႂ်ၼႆႉ ၵဝ်တႃႇပႃးမႂ်းလူးၼႃႇ၊ ဢၢႆႈၵဝ်လၵ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလၵ်ႉၸွမ်းၵၼ်သေတႃႉၵေႃႈ ၵဝ်ဢမ်ႇပၼ်မႂ်းလူးၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ မဵဝ်းငူမ်ႉၸႂ်မႂ်းၼႆႉ လႃႈလီႈၶႅၼ်းၼႃႇလူး၊ ၵဝ်ၸႂ်ႉလၵ်ႉမိူဝ်ႈလႂ် ႁင်းၵူၺ်းမႂ်း မႂ်းမေႃလၵ်ႉႁႂ်ႈပွၵ်ႈ။ ဢၢႆႈၵူမ်းၵေႃႈ လၵ်ႉဢဝ်မႃးႁေ ဢဝ်မႃးသိူင်ႇဝႆႉ ဝႆႉၵိၼ်ႁင်းၵူၺ်းမၼ်းဝႃႈႁေ။ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ဢႃးလူဝ်း မၼ်းၸႂ်ႈၼႃႇႁေ လၢႆးႁဵတ်းမၼ်းၼႆႉ ဢၢႆႈၵူမ်းၼႆႉၼႃႇ သွင်ႇဝႃႈ မႃးၸူးတႆးၵေႃႉႁိူၼ်းႁဝ်း ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ဢႃးလူဝ်း။ မၼ်းမိူဝ်းဝႃႈ မႃး မႃး ဢၢႆႈသၢင်ႇလမ်ၵၢင်ယုမ်ႇၼၼ်ႉ မိူဝ်းဝႃႈ မႃးႁႃတူၺ်းႁေ ၵႅင်ႈဝႃႈၼႆ ၵဝ် ဢႃးလူဝ်း မၼ်းပေႃးလၵ်ႉၵႂႃႇဢဝ်သိူင်ႇဝႆႉဢဝ်မႃး ဢၢႆႈၵူမ်းၼႆႉ မၼ်းၵဝ်ႇတႄႉၼႃႇ။ ဢႃးလူဝ်း မႃး မႃး ၽုၺ်ႇတူၺ်းလူး ၽုၺ်ႇတူၺ်းလူး ၽုၺ်ႇတၢင်းမႂ်း ၽုၺ်ႇတၢင်းမႂ်း ၵဝ်ပႂ်ႉတူၺ်းၵူၼ်း ၵဝ်ပႂ်ႉတူၺ်းၵူၼ်းဝႃႈ မႃးၽုၺ်ႇဢႃႈ။ ဢူဝ်း ဢႃးလူဝ်း ၼိူဝ်ႉၵႆႇႁၢႆဢၢင်ႈလႄႈ မူတ်းယဝ်ႉလႃႈ ဢၢႆႈၵူမ်း။ ၵဝ်ၵႄႈလႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ ၸၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးလူး ႁိုဝ် ဢမ်ႇမီးလူးၼႆႉ။ ၼိူဝ်ႉၵႆႇသွင်တူဝ် ဢမ်ႇလဵဝ် မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ ဢႃးလူဝ်း မီးၵိၼ်ၶဝ်ႈၶူဝ်းဢိတ်းငႄႈ လီၵိၼ်သင်ဢႃႈ ၼႆမႃးဝႃႈ ဢၢႆႈၵူမ်း မႃးၵဝ်ႈယႃႉ ၽိူဝ်ႇမၼ်းလၵ်ႉဢေႈ။ မၼ်းဢဝ်ၵႂႃႇၶိုၼ်းဢႃႈတေႃႈ မၼ်းႁၼ်ဢႃႈတေႃႈ ၸဝ်ႈၼႆႉ လႆႈၵိၼ်ၼႆႉ သွင်ႇမႂ်း ၵိၼ်ၵၼ်ဢဝ်ဝႃႈ ၼိူဝ်ႉၵႆႇၼႆႉ မီးမေႃႈ ၶဝ်ႈဢမ်ႇပေႃးၵႂ်ႈလူးၵေႃႈလႆႈ ၵေႃႈၶႂ်ႈၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၵႆႇၼႆလူး ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈၵေႃႈ ႁူႉၵေႃႈ တႃႇဢၢႆႈ ႁႃႉ ၽႄတၢင်းၵၼ်ၼႆ မႃး ဢၢႆႈၵူမ်းလၵ်ႉမႃး ဢဝ်ၼိူဝ်ႉၵႆႇ တီႈဢၼ်ဢဝ်သိူင်ႇဝႆႉၼၼ်ႉ ၶိုၼ်းဢဝ်ႁေ ၸႂ်ႉတႆးၵေႃႉမိူဝ်းၵႂႃႇ မၼ်းဢဝ်မႃးတၢင်းၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း တိုၵ်ႉမီးလူးမေႃႈ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း ၸႂ်ႈၼႃႇႁေ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း မိူဝ်းၵိၼ်ႁင်းၵူၺ်းၵေႃႈၵႂႃႇ ဢႃးလူဝ်း ၶိုၵ်ႉပီႇၸႂ်ဝႃႈၼႆ ၼိူဝ်ႉၵႆႇၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း ၶိုၼ်းၶဝ်ႈၶူဝ်းဢိတ်း ငႆႈမၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇဢဝ်ဢႃႈၼေႃႈ။ ဢႃးလူဝ်းဢိူၺ်း ၶိုၼ်းၼိူဝ်ႉၵႆႇၼႆႉ ၵိၼ်ႁင်းၵူၺ်းၵေႃႈလႆႈႁေႃႈ ဢၢႆႈထႅင်ႈၵွင်လႂ်ၼႆမႃး။ ဢူဝ်း ၵဝ်ၵႄႈလႃႈ မႃးၼႆႉ လီလီၼႆႉ ၸဝ်ႈၼႆႉ။ ဢၢႆႈၵၢင်းယုမ်ႈ ဢၢႆႈလမ်ၼႆႉ ဢဝ်လၵ်ႉသိူင်ႇဝႆႉၼႂ်းၵမ်းၼႆႉ။ သိူင်ႇဝႆႉၼႂ်းၵမ်းၵႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁင်းမၼ်းၵေႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ထူင်ၽႂ်ဢမ်ႇႁူႉၼႆမႃး။ သိူင်ႇဝႆႉၼႂ်းၼႆႉၵွၼ်ႇ။ မၼ်းၵဝ်းၼႃႇ မၼ်းမႃးယၢင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉ ၼႆႉမႃးၵေႃႈဝႃႈ ဢႃးလူဝ်း သိူင်ႇဝႆႉ ဢၢႆႈၵူမ်းဝႃႈ ၵႅင်မၼ်းၼင်ႈပိူဝ်ႉၵၼ်ၼႆႉ ပီႈသၢင်ႇၼႆႉ မႃး တေဢၢၼ်းမႃးဢဝ်ထူင်ပိူဝ်ႉမၼ်း။ ဢၢႆႈၵူမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ပဵၼ်ထူင်ပိူဝ်ႉ ပီႈသၢင်ႇၼႆႉ။ ဢူဝ်ႈ ၼႆႉပဵၼ်ထူင်ပိူဝ်ႉမႂ်းၼႆႉ ဢၢႆႈလမ်။ ၵဝ်ၵႄႈလႃႈ ၼိူဝ်ႉၵႆႇၵဝ် ၼိူဝ်ႉၵႆႇၵဝ် မႂ်းဢဝ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈၶိုၼ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉ ဢၢႆႈလမ်။ ဢႃးလူဝ်း ၵႅၵ်ႈဝႃႈ ၵႅၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ပေႃးတေလႆႈၵိၼ်လီလီယဝ်ႉၼႆ။ ဢၢႆႈၵူမ်းဝႃႈ ၺႃးၵိၼ်ၶႆႇမၼ်း ၺႃး ပီႈသၢင်ႇၼႆႉ ဢဝ်ၼိူဝ်ႉၵႆႇမၼ်းၵႂႃႇပႅတ်ႈၶိုၼ်း။